Yiqbışna merkez Ts'əx. İslam din ərəbaaşe Ts'əxılqa adı. 7-ci, 10-cu əsrıl qadı. Allahni əmrıka çiçilqa sabı. Sanab sabırıka hemmeşe yiqbı. Xalq'ani yik'eeqa Allahee hovva. 11-ci əsrıl icaza hovva. Nizamiye medresa alyaas hovva. İgit va abırıka hemmeşe yiqbı. Dağıstanni ç'iyel yeraşmiş vuxha. Gırgınçile ögee alav vuxha. Mu'minaaşini xılee hemmeşe vuxha. Sacigee mehribanba hemmeşe yiqbı. Ustadar, alimar eğebç'u mançe. Xalq'eeqa barakat eğebç'u mançe. Dinıs can gikıyn imamar mançe. İmanıka vexhe hemmeşe yiqbı. Şu bir zulumıka sinemiş avu. Sabırıka vuxha, iş kopku kavu. İlahi hivocu cus kana savu. Allah yik'ee haqqe hemmeşe yiqbı. Har sural ziyarat Hacer ubayeel. Şeyxaaşina düə mu'min çubayeel. Ğaysarna, Ərəb ıxeer dubayeel. Allah döles vexhe hemmeşe yiqbı. Allahna rahim yiqbışilqa vob ıkkanan. Harunna qismat cuka vob ıkkanan. Hemmeşe ibadatiy vob ıkkanan. İlahi hivoce hemmeşe yiqbı. Xayir şeyx atan, salam Allahna. Haciyin dilek bı yişna bolvalna. Zas vukkanna şoqa vuxha yugvalna. Şadvaliy vexhe hemmeşe yiqbı. Şairın şolqa ok'anas havas. İyes dexıyınbı bağış'e zas. Şairın şolqa ok'anas havas. İyes dexıyınbı bağış'e zas. Yuşna halalvalna vukkanna sa zas. Yusuf şoka vorna hemmeşe, yiqbı. Sağ ol.